وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Къардашлар, бугюн насигьат, Аллагь буюрса, гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урмакъны гьакъында болажакъ. Къуранда сыйлы болгъан Аллагьу Таала айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Сыйлы болгъан Къуранда Аллагьу Таала айта: сизден болсун деп айта уммат, оьзлер яхшылыкъгъа чакъырагъан, гьарамдан гери урагъан, гьакъ булан буюрагъан, муна шулай адамлардыр, оьзлер талайлы болгъан деп айта. Аллагьу Таала эр гиши болуп, бусурман къатынгиши болуп, барыбызгъа да гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, яхшылыкъгъа чакъырмакълыкъны борч этгендир. Шулай гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урагъанланы Аллагьу Таала макътай туруп, Къуранда бир дагъы аятда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقين. Аллагьу Таала айта: сиз умматланы арасында лап да яхшы уммат болдугъуз деп айта, гьакъ булан буюрагъан ва гьарамдан гери урагъан. وتؤمنون بالله, Аллагьгъа да иман салгъансыз деп айта. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم. Алда гетген умматлардагъы оьзлеге китап агьлулар, китап тутгъанлар Аллагьгъа иман салгъан эди буса, оьзлер учун яхшы болур эди деп айта. منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقين. Алда гетген умматны арасында да бар эди деп айта Аллагьгъа иман салгъанлар, бир Аллагьгъа къуллукъ этегенлер, ва кёбюсю буса фасикълер эди деп айтып, Аллагьу Таала эсгере. قال النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта оьзюню гьадисинде: إن من الناس ناسا مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Инсанланы арасында бир-бир тайпа инсанлар бар деп айта. Оьзлер яхшылыкъгъа ачгъычлар болуп, яманлыкъгъа килитлер болгъан. وإن من الناس ناسا مفاتيح للخير ومغاليق للشر. Дагъы да инсанланы арасында бир тюрлю тайпа инсанлар бар деп айта. Оьзлер яманлыкъгъа ачгъыч болуп, яхшылыкъгъа килит болгъанлар. فطوبى لمن جعل الله تعالى مفاتيح للخير على يديه. Уллу сююнч, уллу насип, уллу талайлылыкъдыр деп айта ол адамгъа, Аллагьу Таала яхшылыкъны ачгъычларын къолуна берген. وويل لمن جعل الله تعالى مفاتيح للشر على يديه. Вайлун деп айтагъан жагьаннамны къолу болсун деп айта Аллагьу Таала, гьадисде Пайхаммар эсгерген, ол адамгъа, оьзлени Аллагьу Таала къолуна яманлыкъгъа ачгъыч этип берген. Аллагьу Таала борч этген намаз къыл, Аллагь борч этген жумагъа юрю, ичкини ичме деп айтып, яхшылыкъгъа чакъырагъан адамлар, муна шу адамлардыр, Аллагьу Таала оьзлени къолларына яхшылыкъны ачгъычларын берген, гьадисде эсгерилген кюйде. Олар намаз этмесенг де ярай, жумагъа бармасанг да ярай, ораза да борч зат тюгюл, ички ичмек де бир де гьарам зат тюгюл деп айтып, шу затны сёйлейген адамлар, олай адамлардыр, Аллагьу Таала оьзлени къолларына яманлыкъны ачгъычларын берген. Ва Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам да эсгерген, адаршыйдыр шолай адамлагъа, ва жагьаннамны вайлун деп, къолу болсун деп айтып эсгерген, шо къолларына Аллагь яманлыкъны ачгъычларын тутдургъанлагъа. أن رجلا أتى على النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны янына Маккада турагъанда бир гиши гелди деп айта. أنت الذي تزعم أنك رسول الله, сенмусан Аллагьны элчисимен деп айтып эришеген адам деп сорады деп айта. قال نعم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта, дюрмен деп айтды. О заманда бу гиши сорады деп айта: فأي الأعمال أحب إلى الله تعالى؟ Амалланы лап да Аллагьгъа сюйкюмлюсю, Аллагь сюегени къайсыдыр да айт деп айтды. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды деп айта: биринчиси Аллагьгъа лап сюйкюмлю амалланы Аллагьгъа иман салмакъдыр деп айтды деп айта. ثم قال ماذا؟ Сонг къайсыдыр деп айтды деп айта о гиши сорав берип. Сонг айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бу гишиге: экинчиси къардашлыкъны юрютмек, дос болмакъ деп айтды деп айта. ثم ماذا؟ Сонг къайсыдыр деп айтып сорады деп айта. Сонг айтды деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам: гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урмакъдыр деп айта. Бу гиши дагъы да сорады деп айта: «Гьей Аллагьны элчиси, Аллагь лап сюймеген амал, Аллагьны лап ачуву чыгъагъан амаллар не амаллардыр да, шону да айт», — деп айтды деп айта. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды деп айта: «Аллагь лап сюймеген амалны биринчиси Аллагьгъа ортакъчы тутмакъдыр», — деп айта. «Экинчиси къардашлыкъны, дослукъну гесмакъдыр», — деп айта. «Уьчюнчюсю гьакъ булан буюрагъанны, гьарамдан гери урагъанны къоюп юрюмакъдыр», — деп айта. «Муна шу затлар Аллагь лап ачуву чыгъагъан затлардыр», — деп айта. Гьадис китапларда эсгериле, тангала къыямат гюн болгъан заманда, Аллагьны алдына баргъан заманда бир гиши гелип, бир гишиге илинежек деп айта. Олар: «Сени магъа гьакъларынг бар, Аллагьны алдына берме тарыкъ борчларынг бар, шоланы бер магъа», — деп айта. Бу бириси гиши соражакъ деп айта бугъар: «Я мен сени танымайман, танымайгъан адам шо, не гьакъларым болуп бола сагъа, не борчларым болуп бола мени сагъа?» — деп айта. Шо бириси гиши айтажакъ деп айта: «Валлагь, дюньяда турагъан заманда, палан ерден оьтюп барагъан заманда мен Аллагь сюймеген, гьарам этген ишни эте туруп сен гёрген эдинг. Валлагь, шу ишни этме ярамай, Аллагь гьарам этген, шуну неге этесен деп айтып, мени гьакъ булан буюруп, сен тюз ёлгъа тюзлеме къарамадынг. Эгер де сен гьакъ булан буюргъан бусанг дюньяда турагъан заманда, шо вакътиде мен шу ишни балики этмей къойма бола эдим, бугюн шу азапгъа, укъубагъа тутулмай къалма бола эдим. Шону учун сени магъа гьакъынг бар, шу гьакъны бер», — деп айтып, шу гиши шу гишиге илинер деп айта. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны буйругъун юрюте туруп, оьзю Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабаларын да динге чакъыра туруп, гьарамдан гери уруп, гьалал ёлгъа халкъны тюзлей туруп яшап гетген шу дюньядан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Муаз деп айтагъан асгьабасы болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону Йемен деп айтагъан вилаятгъа, гьукуматгъа йиберген, йибермеге сююп, Муазгъа айтгъан деп айта: «Сен Йемен гьукуматгъа баражакъсан, динге чакъырмакъ учун, гьалалны, гьарамны халкъгъа англатмакъ учун. Адамланы тюз ёлгъа тюзлемек учун шонда йиберемен сени», — деп айтды деп айта. О заманда Муаз айтды деп айта талчыгъып: «Гьей Аллагьны элчиси, я о бир ят гьукумат, ят гьукуматгъа да барып мен, онча билимим де ёкъ, англавум да ёкъ. Я мен не ишни юрютюп боларман онда, не этип боларман?» — деп айтып, шулай айтды деп айта Муаз. О заманда Аллагьны элчиси алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Гьей Муаз, — деп айтды, — сен айта туруп, сен уьйрете туруп, сен гьакъ булан буюра туруп, бир адам сагъа ислам дин айтагъан Аллагьны ёлуна тюзленип къалмакъ сагъа дюньядагъы бары да яхшылыкълардан да, дюньядан да ичде болгъан чакъы бары да яхшылыкълардан сагъа яхшыдыр, шо артыкъдыр», — деп айтып, шулай жавап берди деп айта Муазгъа. Шону учундур Къуранда Аллагьу Таала айтагъан: «بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله». Ким болур арив сёз якъдан ол адамдан эсе, оьзю ислам динге чакъырагъан, гьалал булан буюрагъан, гьарамдан гери урагъан ким болур деп айта Аллагьу Таала. Бирев де болмас деп айта. Аллагьу Таала илму бергенлер оьзлени илмусу булан, айтмакъ булан динге чакъыра, гьакъ булан буюра деп. Будунлар, намаз чакъырагъанлар, намаз чакъырмакъ булан динге чакъыра деп, гьакъ булан буюра деп. Гьар бир адам, бусурман эр гиши болуп, къатын гиши болуп, оьзлер билген къадар ислам динге чакъырмагъа борчдур, гьакъ булан буюрмакъ, гьарамдан гери урмакъ борчдур. Олар: «Мен бир зат да билмеймен, мени англавум ёкъ», — деп айтып, немедир деп айтып айтмай гьадислерде. Аллагьу Таала беш намазны борч этгенде йимик, жума къылмакъны борч этгенде йимик, Рамазан айны оразасын борч этгенде йимик, гьар бир бусурман эр гишиге, бусурман къатын гишиге де борч этгендир. Гьарам затны гёрген заманда: «Аллагь, шуну этме, Аллагь рази болмайгъан гьарам иш, шу затны этме», — деп айтып, гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урмакъны Аллагьу Таала барыбызгъа да борч этгендир. Бир адамлар бола айтагъанлар: «О, намаз къыл деп айтгъан эдик, жума гел деп айтгъан эдик, ораза тут деп айтгъан эдик, о бир яман сёйлеп къойду, магъа тарыкъмы, дагъы айтмайман», — деп айтып. Къардашлар, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шулай этигиз деп айтмай бизге. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам динге чакъыра туруп, нечакъы да яман сёйлегенлер булан да токътамай чакъыргъан динге. Гьатта мушриклер уьстюне чириген къойланы ичеклерин ташлагъанда да, яшларын йиберип ташгъа тутгъан заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам магъа дагъы тарыкъмы деп къоймагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары да къоймагъан. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабаларында болгъан яшлары да, авлетлери де, ожакълары да, уьйлери де, шуланы барын да къоюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны чакъырывуна тынглап, Аллагьны борчун юрютебиз деп айтып, динге чакъыра туруп, жан берип гетген кёплери. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны 124 минг асгьабасы болгъан. Шолардан 10 минг асгьабасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны зияраты бар, масжидни къырыйында бар, гьажгъа баргъанлар гёре, оланы уьстюне де гире. Шонда Бакъиул Гъаркъад деп айтагъан зиретлерде гёмюлген. Шонда имам Шамилни къабуру да бар. Шонда 10 минг асгьабасы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гёмюлген, къалгъан 114 минг асгьабасы Машрикъ булан Магърибни арасында гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, ислам динге чакъыра туруп, халкъланы тюзлей туруп, яшап оьлюп гетгенлер. Эгер де шо Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны асгьабалары да динге чакъырмагъан эди буса, гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, гьалал затны англатып, гьарам затдан гери уруп, къалып юрюмеген эди буса, бугюн биз шунда масжидде де олтуруп болмас эдик. Дагъыстанда да ислам дин болмас эди, магъарагъа тартылып шоларда тургъан буса, биз де болур эдик бир-бир отлагъа къуллукъ эте туруп, яда бир-бир ханжагъа къуллукъ эте туруп, башгъа динлени юрюте туруп, биз де болур эдик шо терс ёлларда. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадиси бар. «Агьибба ли ахика ма тугьиббу ли нафсик», — деп айта гьадисде. Сен сюй, деп айта, сени бусурман къардашынга сени оьзюнг напсынга сюйген затны. Къардашлар, барыбыз да сюебиз дюньяда да арив яшамагъа. Ахыратда да бу дюньядан гёчюп, бириси дюньягъа, даим дюньягъа чыкъгъанда къабур азапда болмагъаны сюебиз. Арив сырат кёпюрден де инжинмей оьтме сюебиз, барыбызны да ниятларыбыз шо. Женнетге де гирме сюебиз барыбыз да. Шолай сюйген сонг, биз оьзюбюзге сюйген сонг, оьзюбюзню бусурман къардашыбызгъа сюйме тарыкъбыз шолай ишлени. Эгер де биз оьзюбюзню напсына сюйген затны бусурман къардашыбызгъа сюймесек, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтып тура, иманы камил болмас шолай ишни, деп айта. Шолай болгъан заманда биз жумагъа гелмесек, ёлдашыбыз жумагъа гелмей буса, я шогъар жумагъа гелмек борч, Аллагь борч этген, жумада бир керен жума намазны жамаат булан къылмагъа. Я шонда юхари деп айтып, арив къылыкъ булан буюрмай, я магъа яман сёйлежек о деп инемей турсакъ биз, бусурман къардашыбызгъа оьзюбюз де сюегенлерден болабыз, болмайбыз. Гьадисде айтагъан кюйде бизин иманыбыз да камил болмай. Гьакъ булан буюрагъан, Аллагьу Таала борч этгенлерден болмайбыз. О яман сёйлеп къояр деп, ону сёзюн гётермейбиз деп айтып, шогъар гьакъ булан буюрмасакъ, бизин уьстюбюзде гьакъ къала. Шо оьрде китапда эсгергенде йимик, тангала къыямат гюн болгъан заманда Аллагьу Таала жагьаннемни гесегинден гёрсетген заманда инсанлагъа гьавадан, шо заманда бизге табылмажакъмы дагъы? Ола, сен магъа буюргъанмысан, гьакъ булан къарышгъанмысан, балики, мен не эдим, сени гьакъынг бар магъа берер деп айтып, шо заман бизге хыйлар илинмесми дагъы, къардашлар? Илинежек. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, Абу Дарда деп айтагъан асгьабасындан айтылына, аннагьу къал, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Латаъмурунна бил маъруфи ва латангьавунна анил мункар, ав юсаллитанналлагьу алайкум султанан залиман, ла южалли кабиракум ва ла ярхаму сагъиракум». «Ва тадъу хияракум фала юстажабу лагьум, ва ястансуруна фала юнсарун, ва ястагъфируна фала югъфару лагьум». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Сиз гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери урарсыз», — деп айтып айтды деп айта. «Эгер де шолай этмесегиз, — деп айта, — Аллагьу Таала сизин уьстюгюзге зулмучу болгъан бир гьакимни салажакъ, — деп айта. — Сизин уллуларыгъызгъа абур этмейген, гиччилеригизге языкъсынмайгъан. Сизин арагъыздан бирлеригиз яхшыларыгъыз Аллагьгъа дуа эте туруп, тилей туруп къалажакъ, — деп айта, — Аллагьу Таала дуаларына жавап бермес, — деп айта. — Ва сизин арагъыздан яхшыларыгъыз Аллагьдан кёмек талап эте туруп, тилей туруп гетежек, сизин тилегенлеригизге кёмек этмежек, — деп айтгъан деп айта. — Сиз Аллагьдан гечмек тилей туруп, дуа эте туруп къалажакъсыз, сизден Аллагь гечмежек», — деп айта. Гьарамдан гери уруп, гьакъ булан буюрмагъан сонг. قال النبي عليه الصلاة والسلام، Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта оьзюню гьадисинде: ما من قوم يكون فيهم رجل يعمل بالمعاصي ويقدرون على أن يغيروه فلا يغيرونه إلا عممهم الله بعذاب قبل أن يموتوا. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьеч къавум ёкъдур, — деп айта, — оьзюню ичинде бир гиши Аллагь рази болмайгъан, Аллагь гьарам этген ишни эте туруп, шо къавумда шону ачыкъ кюйде, яркъын кюйде билме де билип, шону токътатарбыз деп айтып, шону алышдырарбыз, гьарамны токътатарбыз деп айтып, гючюн салып, шону гьайын этип токътатмайгъанлар, шолай къавумгъа Аллагьу Таала савлай къавумну азапгъа тутуп тюгюл эсе, — деп айта, — оьлгюнчеге». Аллагьны пайхаммарларыны бирисидир Юша пайхаммар, Аллагьны саламы оьзюне болсун. Аллагьу Таала огъар вагьй этип айтды деп айта: «Гьей Юша, сени къавумунгдан мен 40 мингни яманлардан, 40 минг яхшылардан, 60 минг яманлардан гьалек этемен», — деп айтып, вагьй этди деп айта. О заманда Юша, Аллагьны саламы болгъур, Аллагьгъа айтды деп айта: «Гьей Аллагьым, гьей Есим Аллагь, яманланы чы гьалек этесен де 60 мингни, яхшыланы да неге гьалек этесен, оланы не айыбы бар?» — деп айтып сорады деп айта. О заманда Аллагьу Таала вагьй этип Юша алайгьиссаламгъа айтды деп айта: «Шо 60 минг яман халкъ гьарам ишни этеген заманда, шо къалгъан 40 минг сени къавумунг, шолагъа гьакъ булан буюруп, ярамай деп айтып, Аллагь гьарам этген деп айтып, гьакъ булан буюрмай эди, шолар булан бирче ашай эди, олтура эди, яшай эди, шолагъа гьакъ булан буюрмай эсенг, шо яхшыланы да азап этемен», — деп айтды деп айта. Къардашлар, Муса пайхаммарны заманында да болгъан бу ишлер, Лут пайхаммарны къавумуну хабарын эшитген сиз, болгъан ишин, гьалиги шо Израилде, Израил топуракъларында болгъан, гьалал булан буюруп, гьарамдан гери урмайгъан заманда Аллагьу Таала нечик таш явдургъан. Олар: «Мен динни де ютаман, гьарам иш де этмеймен, магъа неге тарыкъ?» — деп, булар авзун къысып тургъан заман, Аллагьны алдына къутулмайбыз. Аллагь гьарам этген ишни этеген адамгъа, олар шо гьарам иш, шуну этме ярамай дагъы, Аллагь да гери ургъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам да гери ургъан, шу ишни сагъа этме ярамай деп айтып, аривлукъдан тил булан сама чакъырмасакъ, биз Аллагьны алдына къутулмайбыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, оьзюню гьадисинде, Али асгьаба муну риваят этген, Али асгьаба айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Иза гьабат уммати ан якъулу лил залими анта залимун, фатавадда мингьум». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: «Мени умметимдеги бусурманлар зулмучу адамгъа, сен зулмучусан деп айтып, бетине айтма къоркъгъан заманда, шолай адамлардан сиз умут уьзюп къоюгъуз деп айтды деп айта, иши битген адамлар», — деп айта. Муна гьадис. Гьарам ишни этеген адамгъа, Аллагь рази болмайгъан ишни этеген адамгъа, олар: «Сен шуну этесен, яда сен зулмучусан», — деп айтма, биз шуну айтып болмай бусакъ тил булан сама, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадисге гёре, шолай адамлар иши битген адамлар деп айта. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шону учундур гьадисде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан: «Иза раа агьадукум мункаран фалюгъаййиргьу биядигьи, фа ин лам ястатиъ фабилисанигьи, ва ин лам ястатиъ фабикъалбигьи, ва залика адъафул иман». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: Аллагь рази болмайгъан, Аллагь гьарам этген ишни бирев эте туруп сиз гёрген заманда деп айта, сиз шону гючюгюз етишген буса, къолугъуз булан токътатыгъыз деп айта шо адамны. Эгер де къолугъуз булан токътатмакъ гючюгюз етишмей буса, тили булан сама айтыгъыз деп айта: «Эй, шу ярамай, шу Аллагь гьарам этген, шуну этме», — деп айта. Олар тили булан да айтып болмайгъан киши, шунчакъы да къоркъач болуп, тили булан да айтып болмай буса, шолай адам юреги булан сама: «Эй Аллагь, шулай эте дагъы, шугъар мен рази болмайман дагъы», — деп айтып, юреги булан сама айтыгъыз деп айта. Тили булан да айтып болмай, юреги булан тюгюл айтып болмайгъан кишини лап зайып иманы, лап зайыпдыр деп айтып эсгере. Къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерине гёре, гьакъ булан буюруп, гьарамдан гери уруп, яхшылыкъгъа чакъырмакъ гьар бир барыбызны да борчубуздур. Гьакъылы бар болгъан эр гиши болуп, къатын гиши болуп, намаз къылмайгъан адамны гёрген заманда, олар намаз къылмакъ борч. Къачан болгъунча къылмай турасан, Аллагьу Таала борч этген намазны къылмаса ярамай, жуманы къылмаса ярамай. Оразаны Аллагь борч этген йылда бир керен, Рамазан айны тутмаса ярамай деп айтып, шо гьар бир кишини, зиначыны гёргенде зиналыкъдан гери урмакъ йимик, ичкичини гёргенде ичкиден гери урмакъ йимик, гьарам сатыв этеген адамны гёргенде, шо сен сатыв гьарам, шуну шулай этме ярамай деп айтып, биз айтмасакъ, къыямат гюн болгъан заманда шо адамлар бизге илинежек. Аллагьны алдына баргъан заманда: «Шу гиши магъа айтмагъан эди, магъа буюрмагъан эди, шону учун шуну гьакъы бар магъа», — деп айтып, тангала бизге де илинежек. Аллагьу Таала насип этсин барыбызгъа да. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисинде айтагъан кюйде, Аллагьу Таала Къуранда макътагъан кюйде, сиз болдугъуз уммат, яхшылыкъгъа чакъырагъан, яманлыкъдан гери урагъан, гьакъ булан буюрагъан деп айтып, шолай бусурманлардан болмагъа барыбызгъа да Аллагьу Таала насип этсин. Башгъа бары да бусурман эр гиши болуп, бусурман къатын гиши болуп, барыбызгъа да уллу китапланы билмекде, уллу китапланы охугъан адамлагъа Аллагьу Таала борч этип, башгъалагъа илму билмекни де борч этмеген. Гьар ким оьзю билген къадар динге чакъырмагъа тарыкъ, гьарамдан гери урма тарыкъ, гьалалны англатма тарыкъ, яхшылыкъгъа чакъырма тарыкъ. Аллагь рази болмайгъан ишни этеген заманда уллу адам болса да, гиччиси, аривлукъдан айтмагъа тарыкъ. Гюрюлтю этмей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам эсгерген кюйде яхшылыкъгъа чакъырмагъа тарыкъ гьар бир бусурман адамны. Оьзюбюзге сюйген яхшылыкъ шогъар да болсун деп айтып, шулай чакъырмагъа тарыкъ. Аллагьу Таала барыбызны да шулай тюз ёлгъа чакъырагъанлардан этсин. Гьарам ишни этегенлерин гёрген заманда, шогъар тартынмай эди, шону сёзюн гётерсем де къайырмас деп айтып, шогъар гьакъ булан буюрагъанлардан этсин Аллагьу Таала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам булан бирче.